Alí ayénachi Onorúami. Ke ta bilé machí chi riká iyénta Onorúami repá riwikachi. Li bewérali nirúami kariwa, kiti aliwa mayéwa echi Onorúami. Echi kariwa machíri liwe mapi tamí noké alá powe tamí machírichi liwe alá powe tamí ruyé. Bilé ralámuli nirá kariwa Onorúami. Ayénacho onéami níla riwa omána iyénto mapuni Onorúami keti retiwa. Ajaré ralámuliko aretawa mapu amo achiriéami ju owami owirúami. Echi we alá nawésa mapuriká